Май месяцыс таво и былись тӧдчана да дона. Победалӧн 70 годся юбилейӧн поздравляйтны ветераннэзӧс эшӧ эз дугдӧ. «Эхо войны» нима творческӧй акция сідзжӧ лоис благодарностьӧн ветераннэзлӧ керӧм подвиг понда. Оссис мероприятие площадкаэзсянь. Уджаліс кинозал, фотосалон, «Солдатская каша», «Прикоснись к победе» нима выставка и флешмоб. Лӧз-чочком рӧма шаррез лэдзӧм бӧрсянь этнокультурнӧй центрын осьтісӧ фотовыставка. Мероприятие посвящено юбилею Победы. Сегодняшнее мероприятие завершает ряд акций, которые у нас нынче проходили. Это и творческие конкурсы, конкурсы стихов, конкурс видеооткрыток, конкурс художественного фото. Художественнӧй фотография сідзжӧ йитіс ӧтік тема — война годдэз. Велӧтчан заведениеэзісь локтӧм гӧссезлӧ, студенттэзлӧ выставка ёна гленитчис. Нія старайтчисӧ вежӧртны быд фотографиялісь чужӧм, авторлісь идея и чувствоэз, кӧдна мӧртчисӧ фотографӧн керӧм кадрӧ. Нужно помнить войну, потому что война как бы многих коснулась, и не нужно забывать тех, кто были на войне, потому что это гордость наша, благодаря им как бы сейчас живем. В общем, нужно благодарить их и всегда помнить и никогда не забывать о них. Мероприятие вылын чествуйтісӧ ветераннэзӧс. Сёрӧнжык вӧлі мыччалӧм литературно-музыкальнӧй композиция «Быд кадлӧн аслас чужӧм». Фотографияэзісь керӧм экспозиция этнокультурнӧй центрын пондас уджавны кык месяц сьӧрна. Май коста эшӧ унаӧс касьтыласӧ. А благодарность ветераннэз одзын пондас овны пыр и отир юрвеммезын, и сьӧлӧмын. Ирина Батуева, Евгений Фирсов, «Вести», Кудымкар.